Companhia de Jordi Labouysse. Es un professor d'istòria a la retirada. A la retirada fa longtemps. Fa longtemps, mès un professor d'istòria. 20 ans. Una commemoracion d'una granda batalha de Tolosa ont Simon de Montfort a perdut. Es important o pas? Es plan important, perque a partir d'aquò, los occitans van ganhar la crosada. Degús sap pas aquò. Pensan qu'avèm tot perdut, avèm tot perdut, mès mai tard que lo 25 de junh de 1218, Simon de Montfort foguèt tuat per de femnas de Sant Sarnin, a Tolosa, de Tolosa, qu'avián amenat una catapulta sus aquí, aquí darrièr ieu, bon, e aquí, ont i aviá la paret de la vila, La paret de la vila, es aquò, e apèi, donc, Simon de Montfort a recebut una pèira, èra atal gròssa, pensi, d'una catapulta, e a esclafat sa cabeça, son cap, e apèi, donc, los franceses son partits, afolats, an tot daissat aquí, e donc la glèisa apèi a investit son filh, Amaury de Montfort, per contunhar la lucha, mès èra jove, aviá un vintenat d'annadas, aviá pas lo carisme de son paire, donc qualques annadas aprèp, dos o tres ans aprèp, a tot perdut. E donc, coma ditz la cançon de la crosada, bon, a signat sa reddicion davans lo comte Ramon VII, èra Ramon VII a aquela epòca, davans Carcassona e davans lo comte de Foix. Aquí, aquí sèm dins un parc, mès avant i aviá las parets a costat aquí, eh? Las parets qu'èra de l'epòca romana, qu'anava duscas a la Garona, aquí, apèi a l'Atge Mejan an contunhat de bastir al dessús del paret dels romans. Mès èra aquí, là ont i a los ostals. O cal tornar dire, mès Tolosa en aquela epòca èra una ciutat importantissima per l'Euròpa, eh? Èra una de mai importantas d'Euròpa. Pensi qu'èra la tresièma aprèp dos vilas d'Itàlia. Donc mai important que París. D'acòrd, d'acòrd, ben segur, ben segur, perque París èra la petita capitala del petit reiaume. Coma disián los angleses, lo rei de França reinava sus la Little France. Sai pas se o disi plan, mas enfin, e lo Grand Lengadòc, e lo Grand Lengadòc èra a la conquèsta. Qu'èra lo comtat de Tolosa. Èra pas encara lo Lengadòc, enfin, èra lo comtat. Tornem al sègle XXI, la commemoracion, 800 ans aprèp, sembla un miracle. Perque, francament, l'istòria es pas ensenhada dins l'escòla. 1218, eh? 18. Mès es pas ensenhada, es pas ni a l'universitat, ni a l'escòla de Tolosa. Degús coneis pas, coneis pas aquò. Coneis, veses, qu'avèm ganhat aquela crosada, après lo rei de França a représ una segonda guèrra, an dit una crosada, èra una guèrra de conquista coloniala, aprèp. Es aquí qu'avèm perdut, es que fasiá 20 ans que lo monde n'avián pro de tot aquò, dels masèls, e de pilhatge e tot aquò. E donc avèm perdut aprèp, en 1229, amé lo brave Sent Loís, sabes? Qu'a panat, Loís IX, que nos a, Loís IX, eh? Loís IX, que nos a panat, oui, Sent Loís entre verguetas, eh? Que nos a panat lo comtat de Tolosa, es per aquò que nos sèm devenguts, que parlam francés, e que sèm virats de París, alara qu'èrem al nòrd de Barcelona, sèm ara al sud de París, e non pas al nòrd de Barcelona. E tanben sèm a netejar l'estatua de Jeanne d'Arc, installada en 1921, 1921, aquí a Tolosa, alòrs qu'es pas brica l'istòria del comtat de Tolosa. Ah non, a pas res a far aquí. Ah, non, non. Donc, l'estatua de Jeanne d'Arc es un acte de nacionalisme. La recuperacion qu'avèm aquí es un acte de recuperacion istorica de la coneishença de Tolosa. Oh, cal recuperar, faire recuperar. Lo monde ne coneisson pas aquela istòria, donc la cal contar, eh. Dissabte avèm fait al Capitòli una commemoracion sus aquò, mès èra sustot lo maridatge, per exemple, de Lampegia amé, cossí s'apèla, amé Munuza. Munuza, lo berbèr Munuza, bon. Ieu èri pas plan d'acòrdi per festejar aquò en mème temps que Montfòrt. Parce que a pas res a veire. I a 500 ans, cinc siècles entre los dos eveniments. Comprenes? Donc, per lo monde de Tolosa, sabi pas Ja que sabon ni l'un ni l'autre, eh? Ni l'autre, pensi que lo caliá festejar, aquel maridatge, mai en 2021, puisque es l'aniversari de la batèsta de Tolosa de 721, entre la coalicion del comtat, del comte, del duc Eudes d'Aquitània, espècia de rei, eh, rei d'Aquitània. Ouais, es un rei, duc, mais es un rei equivalent. Amb Tolosa per capitala, eh, a l'epòca, e apèi amé lo cap de Lengadòc, de Narbona, qu'èra un berbèr, Munuza. Alavetz, n'i a que dison qu'èra un musulman. Ieu sabi pas. I a pas res que ditz qu'èra un musulman. Èra un berbèr. Or, los berbèrs, que son los primièrs indigènas d'Africa del Nòrd, èran cristians. Èran cristians. Sant Augustin, que viviá un pauc abans aquela epòca, èra una referéncia catolica. Una referéncia èra berbèr, èra d'Algeria. Oh. Donc, e Munuza, quand es arribat aicí, l'islam començava a pena, a pena, a pena. Per contra, los arabs que son del califat de Cordoue, eles, oh, èran musulmans. E los berbèrs, n'i a que l'èran de belèu. E donc, aquela mescla, aquela salsa qu'es politica, eh, del sègle 21 te gèina un pauc, eh? Aquò es una, oui, es una recuperacion. Bon, ben. Es una oportunitat politica, dirai. Oh, bon, es aquò. Mai caliá festejar aquesta annada, coma l'avèm fait auèi, la mòrt de Montfòrt, la liberacion de Tolosa, aquò va plan, aquò va plan, mai caliá gardar l'autre aniversari per 2021. Mas concretament, avèm agut, i a dus, tres, quatre ans, de monde del Conselh Regional o de la comuna que nos a explicat que caliá ensenhar l'istòria de Tolosa a Tolosa. Se fa pas, aquò. Non, non. Es aquò lo problèma principal. Non, es aquò, eh. Las commemoracions es causa importanta, mai l'ensenhament passa pas. E passa pas, digus, i a pas cap d'ensenhaire qu'èra aquí. Auèi, amai ièr e amai dissabte. Bon, i son pas. E coneisson pas, eh. Coneisson pas. Ai vist los novèls programas que va far Macron aquí, per la dintrada. Bon, en istòria, qu'es? Es l'istòria nacionalista del siècle 19, eh? E van obligar los ensenhaires d'ensenhar en CE2 la Marseillaise, obligatòri, a partir de l'an que ven. Ieu vau far un article aquí dessús, parce que bon, comprenes? Alòrs que Macron disiá qu'èra european, que tot aquò, èra l'ocasion, justament, de rendre obligatòri l'ensenhament de l'imne de l'Euròpa, l'imne de Beethoven, l'Ode à la joie. E qu'es tanben en occitan. E, oh. Ah, tanben. Donc, es tanben en occitan. L'Ode à la joie, qu'es un